आज मैं आया हूं जिला गुजरांवाला का कस्बा वांडो के करीब गांव सदराना। मैं आपकी मुलाकात एक ऐसे बुजुर्ग से करवाऊंगा जिन्होंने हरियाणा में होश संभाला, हरियाणा में पैदा हुए, हरियाणा में अपनी ज़िंदगी के कोई 10-15 साल गुजारे। 1947 में इन्होंने हिजरत की, पाकिस्तान बनते देखा और उसके बाद वो पाकिस्तान आए और हम उनसे बातचीत करेंगे कि इन्होंने पाकिस्तान बनने से पहले किस तरह के हालात थे, वहाँ पे किस तरह रहा करते थे, किस तरह की ज़िंदगी थी और क्या फील किया इन्होंने हरियाणा से पाकिस्तान हिजरत के बाद, और इस वक्त वो जो अपना यहाँ की ज़िंदगी और हरियाणा की ज़िंदगी के बारे में कुछ इनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम जी। जी, क्या नाम है थारा? क्या नाम है? वसलुद्दीन। अच्छा, तो कौन सा गांव था थारा इंडिया में? मदनपुर। मदनपुर। जिला कौन सा था? रियासत पटियाला। पटियाला, तहसील राजपुर। तहसील राजपुर। रियासत पटियाला, तहसील राजपुर। तहसील राजपुर। अच्छा, तो वहाँ पैदा हुए थे तुम? हाँ जी। वहाँ पैदा हुए थे? हाँ जी। कौन सी बरादरी आपकी? राजपूत है। और गोत? तौणी। अच्छा, तौणी गोत तै आपका तल्लक है। हाँ जी। खेड़े वाला भी तो। अच्छा, जब आपने होश संभाला था, कितने साल उम्र थी आपकी? 12-13 साल। 12-13 साल। 12-13 साल। तो किस तरह का माहौल था वहाँ पे? वो हिंदू इकट्ठे रहा करा थे और दूसरी बरादरियां भी थे, कोई लड़ाई झगड़ा किसी किस्म का कुछ ऐसा तो नहीं था? मेरे से पूछो। मैं आ रहा हूँ आपकी तरफ। हाँ। इसने बताण दे जी। नहीं, नहीं, वो इसका जहन ठीक है, मेरा नहीं तो मैंने पता। अच्छा, इनके भाई भी साथ आए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। हाँ जी। आपका क्या नाम है? फकीर मोहम्मद। सगे ताए का पुत्र मेरे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। फकीर मोहम्मद। अच्छा, आप भी उसी गांव में पैदा हुए थे? उसी गांव में। ते जिला, रियासत पटियाला दा, तहसील राजपुरा। तहसील राजपुरा और वो गांव? गांव मदनपुर। मदनपुर। मदनपुर चलेड़ी। अच्छा, वो पूछ रहे थे हम इनसे, आपके भाई हैं ये, हाँ। कि वो गांव में किस तरह के हालात थे, इकट्ठे रहा करते थे? कोई लड़ाई झगड़ा किसी किस्म का? लड़ाई झगड़ा नहीं। चौथे हिस्से में सरदार थे म्हारे साथ। अच्छा, अच्छा। तीन हिस्से म्हारे थे, एक लंबरदार उनका था। हाँ, हाँ। तीन लंबरदार म्हारे थे। ठीक है। ते बड़े अच्छे माहौल के लोग, बड़ी बेहतरीन, एक दूसरे की इज्जत के सांझी थे, एक दूसरे की बात मन्ना थे, भाइयां की तरह रह रहे थे। तो किस तरह तर्ज जिंदगी था कि सुबह उठे थे आप और अपने खेतां में जाया करें थे, अपने बैल बलद रखे हुए थे, तो किस तरह की लाइफ थी जब उठे थे सुबह, मतलब, उठे और शाम तक क्या? बिल्कुल, सारे दिन तड़के से उठने, हल जोड़ने, 12 बजे तक, 12 बजे के बाद भी हल बाहे करते, शाम तक रात दिन नहीं, सिखां के बगदे होया थे, सरदारां के नहीं, म्हारे बगदे होया थे, ईसां के बखतावा थे, एक दूसरे पे ते सुहागा भी लेहे थे, एक दूसरे पे ते हल भी लेहे थे। इसको थोड़ा सा, अच्छा। एक दूसरे ते हल भी लेहे थे, सुहागा भी लेहे थे। ते बिल्कुल अच्छी तरह, भाइयों की तरह। किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं था, कोई लड़ाई, कोई झगड़ा किसी किस्म का? वो अपनी पूजा गुरुद्वारे में करा थे, हम अपनी मस्जिद में करा थे। कोई तनाजा नहीं था। कोई तनाजा नहीं था। हाँ। क्या क्या खुराक हुआ करा थी आपकी? क्या वहाँ पे किस तरह का? बहुत खुराक, ज्यादातर देसी घी थे। देसी घी? दाल, रोटी। अच्छा। देसी घी खाणे। हाँ। कांदी ये पावा थे। चूरियां जहाँ थी बाहर, जौणसा लाडला बहुता रखे, उसकी सारे दिन चूरिये जाए करा थी। ठीक है। ते दूध पीवा थे, पहलवानी करा थे। खेल कौन से खेले करा थे आप? खेल, कुश्तियाँ। कुश्तियाँ, कबड्डी। खेले करते हैं। अच्छा, कबड्डी। हरियाणा की तो वैसे भी एक शान है कि वो दूध दही का खाना और नहीं जी, शान, कुश्तियाँ और ये शान तो जौणसी म्हारी है ना, मैं इसनू बता रहा, असरार नू पूछ। हाँ। शान तो म्हारी, पटियाले की जुत्ती नहीं है, पटियाले शाही कर दी। अच्छा। पटियाले शाही सूट नहीं है, पटियाले शाही पूरे हिंदुस्तान में साफा नहीं है। साफा नहीं बन सकता। पटियाले शाही। और पहलवान जो थे ना, इमाम बख्श अर गामा, रुस्तमे जमां रहे, वो पटियाले थे। अच्छा। रुस्तमे जमां, रुस्तमे हिंद नहीं, रुस्तमे जमां। पटियाले के थे। ये भी, गामा भी, इमाम बख्श भी, इनका अखाड़ा था। शेर के गैल गामे की कुश्ती हुई थी। ते और आपके वालिद साहब वहाँ पे क्या करे करते? मेरा वालिद खेती भी करता, ठेकेदारी का काम था उसका, लकड़ी का, बणियां खरीदा था, बेचा था। इसके तो आवाज सुननी है मन। हाँ, नहीं, वो नहीं आएगी, आपकी जाएगी। अच्छा, उसकी नहीं आवाज। अच्छा, आपके वालिद साहब खेती बाड़ी करे थे, ठेकेदारी लेकर आए थे। घर किस तरह के हो करे थे वहाँ के? घर इसी तरह कच्चे पक्के। कच्चे पक्के। और बड़ी निशानी इसमें पूछे भी, बंगला जो था वो म्हारा था, पक्का बंगला, और किसी का नहीं था। हाँ। ऐन दो ही गांव के दरमियान में सड़क लगा थी, ऊपर बंगला था, पक्का। अच्छा, अच्छा। बंगला सिर्फ म्हारा था। मौसम कैसा था? मौसम तो ऐसे ही था जैसे, जिस तरह हमारा है, एक जैसा ही था। एक से। ते रही बात न्यू, ब्याह शादियां मां वो हमारी बरातां चढ़ां थे, हम उनकी बरातां मां जां। अच्छा। हाँ। रोटियां दब अच्छा, ताल्लुक था इनके। हिंदुआं गेल भी। वक्खो वक्ख। ते रोटी। सिखां गेल भी। अच्छा, ये सुनने में आया कि हरियाणा में लोग फारग होके वो नोहरे की शक्ल में बैठे करां थे। हाँ। तो जब वो बैठे करां थे, वो क्या गुफ्तगू करां थे उस वक्त के दौर की? जिस वक्त काम ते फारग तो इब हो गया ना, पाँच दस आदमी, 20 तो फारग ही रहां थे। हाँ। वो तो नोहरे में बैठे हैं, नोहरे में बैठे बंगल्यां में बैठे हैं। हाँ। बातां कर रहे अपनी रिश्तेदारियां की, होर खर्च की, पत्तर की, यो कर रहे। जो कोई फैसले होने, किसी का झगड़ा फसाद होना, पंचायत में मुकणा। हाँ। अच्छा, पंचायत में फैसले ज्यादा होया करां थे, थाने कचहरी में कम जाया करां थे? ना, थाणे थोड़े होने कोई। हाँ। जो पंचायत फैसले ते रद्दे थी, वो जां। अच्छा, अच्छा, अच्छा। और बल्कि मैं एक, कहा तो मैं बात बता दियूं कि हमारा एक बळद हलाल करेया पकड़ा गया था। अच्छा। ते महाराज का हुक्म आया था कि इन दो ही गांवां नूं फूक दियो, तोप ला के। कहानी तो बड़ी इतनी स्टोरी क्या। ते उस वक्त ठंडू राम बिठौनिया आले ने धर्म दिया था म्हारा। हाँ, हाँ। बामण ने। बामण था बिठौनिया, गेल ही म्हारे गांव था, पंच था बहुत मन्नेया। अच्छा। पटियाले आले राजे तक मशहूर था। वो फिर उसने कहा भी हम तो मारे गए, ये बता। अच्छा। वो फिर फौज आई थी, तोप लगी थी, तोप सिर्फ टाइम डीक रही थी कि केहड़े टाइम चलां। अच्छा, अच्छा। ते जिब दी वो गया, ठंडू राम बिठौनिया, उसने जाका राम राम करके अपने दुआ सलाम दी। उसने कहा, "हाँ, क्या बात, कह जी, ये क्या सिलसिला?" आखे, "उरा गऊ का बुरा होया।" उसने कहा, "नहीं होता।" अच्छा, अच्छा। उसने कहता है, "नेम देगा?" "हाँ, मैं धर्म द्यूं।" वो कच्चा मांस मंगवा का चूहड़्यां के तो उसमें बर्छी गड्डी। अच्छा, अच्छा। ते उधर देखो। हाँ। हाँ। और उसमां बर्छी गड्डी। हाँ। ते फिर इसने, ठंडू राम ने जाका उसने पट्टी। अच्छा। जद हमारा गांव बचा था, एक बड़ी तारीखी वहाँ थी, इलाके के अंदर मशहूर। अच्छा, अच्छा। बड़े बड़े छापे होए। अच्छा, ईद आवे थी, उनका हिंदुआं का त्यौहार आवे था, दिवाली ते अपने होली वगैरह थी, हमारी ईदें थी। बिल्कुल। तो वो किस तरह मनाया करे थे? हाँ। वो बड़े मनावां थे, हम छोटे छोटे थे, बाणिए, खेल वहाँ होए थे, घोड़े ते इस तरह के मिश्री के, खंड के बने, म्हानूं बंडे करां थे। अच्छा, अच्छा। ये भी तुम्हारी ईद आवा थी। उधर को, हाँ, उसमें, बस उधर मुंह करके बात करें, हाँ। अच्छा। जद वो हमारी ईद आवा थी। हाँ, वो काफी हो बेशक साथ। ओ, जद वो म्हारी ईद आवा थी। हाँ, हाँ। ते ईद के ऊपर वो म्हानूं बिल्कुल ईद मुबारखां दें थे। अच्छा, अच्छा। ते रही जद होली आवा थी, होली तो म्हारा घाट ही होवा थी, वैसे है उनकी नहीं। होया करे थे ना, उनके मजहब में ना। हाँ। और म्हारा कोई नहीं ऐसा। हाँ। वो नहीं करां थे जी। नहीं, हिंदू करां थे होली, सिख घट करां। होवा थी। लेकिन ये है कि एक दूसरे की खुशी में शामिल होया करें थे। हाँ जी, बिल्कुल। हाँ। कदी यो नहीं होया कि अपना वो होली मना रहे हैं। जिस जद तो उन्हां नूं सिवे मां ले जां थे, म्हारे गेल जाए करां थे सिवे के मां भी। हाँ, अच्छा। जद अग्ग लावां थे, ते पंडित लावा था, ते फिर वहाँ खड़ का देखां थे। जद म्हारी फौतगियां हो जां थी ने, म्हारा अफसोस करन आए करां थे। अच्छा, ये बताओ, थानूं अपने दोस्तां के कोई नाम याद है? बिल्कुल। उनके नाम लो ना जरा। ओ दोस्त तो काश के ही, दोस्त तो हमारे बुजुर्गां के थे। हाँ। पर एक लंबरदार था गोपाल सिंह। गोपाल सिंह? गोपाल सिंह। गोपाल सिंह। अच्छा। एक चेतू था, एक चेतू सिंह था। अच्छा। एक चेतू पट्टुआं का था। हाँ। एक मिल्खी लोहार था, उसका मन्ने बिल्कुल याद है, मन्ने गुल्ली डंडे घड़ घड़ दिए करता, मैं ल्याए करूँ था वहाँ तो। अच्छा, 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 अच्छा। आई समझ? ते होर ते एक प्रतापा भी था। ठोकर था। ते ठोकर गोपाल सिंह था। ये इतनां के नाम मेरे याद है उनके। पर वो शायद उम्र मां ते हैं या नहीं है। वो तो कहाँ होंगे? इनूं सरदार नूं बताओ ना भी ये कोई उरा वसिंदा बुला लें गांव का, तो उसके गेल हम बात करां। अच्छा, तो दोस्तां गेल कुश्ती वुश्ती करे करे थे आप, यो खेल खेला करे थे? उस वक्त हो, बिल्कुल, हाँ। सारे आएंगे रल मिल कर। कोई तो फर्क नहीं। कोई छिंजां लगा दियां, छिंजां पर कुश्तियां होवां। स्कूल जाया करो थे वहाँ उस वक्त? नहीं जी, उस वक्त हमारा बहुत कम ही होया करा था। बहुत कम, एक दो ज्यादा, चमारू स्कूल था म्हारा। अच्छा, अच्छा, अच्छा। चार जमातां तक का। बस। वह घट ही जाना। हिंदी पढ़ाई पढ़े। गुरुमुखी, हिंदी पढ़े हुए हैं। गुरुमुखी मेरा वालिद, मैं नहीं पढ़या। अच्छा, अच्छा। वो पढ़े है। अच्छा। ते एक चेतू सचो बाणिया था, उसके पुत का नाम फग्गू था, फग्गू। और शायद फग्गू वहाँ हो या उसकी औलाद हो या चला गया। और ये क्या पता। अच्छा, वहाँ सफर किस तरह करे करें थे आप? पैदल और घोड़ियां पर। हाँ, ये भी एक बड़ा ना, आजकल तो बड़ा वो दौर आ गया ना अपना, बड़ा इस किस्म का कि ज्यादा घोड़ियां होया करें थी। घोड़ियां, गड्डे जो। गड्डे। औरतां ने जाणा ना, अच्छा। धी बेटी ने जाणा, हाँ, हाँ। ते गड्डे जोड़ लिए आपणा, उसके मा बैठे। जब ब्याह शादी में जाते, मंझोली रथ होआ थी। अच्छा, अच्छा, अच्छा। ते उस रथ मा बलद जुड़े करां थे। ते वो चार पहियां आली होआ थी, जौण सी मंझोली वो दो पहियां आली, ते यो गड्डा होआ था, घोड़ियां थी। लंबे लंबे सफर कर लेते उसमें? 40-40, 50-50 कोस। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ। रास्ते मा फिर टिकाव कर ले करां थे जाण लगे। अच्छा। आज फलाणी जगह ठहरना। तो वो आपने सफर करया होया बैठ के अपने? मैं तो उस बार छोटा, हाँ, हाँ, मैं गड्डे में गया, गाला वो किस तरह का लगे करा था गड्डे में बैठ के, हौली हौली हौली, ना, आस्ता आस्ता? हौली नहीं, वो तो बड़े तेज जाए करां थे, हौली। अच्छा, भागे करां थे? तेज जाया करां थे। सड़कां सुड़कां किस तरह की थी? कच्चियां। कच्चियां। कच्चियां, सिर्फ एक। भागे चले जाते? एक, हाँ, गांव मानी, इस गांव में यो जा रही है, यो जौण सी जीटी रोड है, इस ते कुछ रकबा हमारा पार है, इसनू भी पता ही है, कुछ आर है। अच्छा। उस परले रकबे का हमने नाम बामणी वाला पाया था। सारे गांव का अद्धा था। जीटी रोड है, गड्डी की लाइन जिस तरह ये हमारे उरे में जा रही ना, इतनी फासले पे जा रही। अच्छा, अच्छा, अच्छा। दिल्ली और लाहौर के हम दरमियान में थे। हाँ, ये बिल्कुल। मैं इसे पूछता, भी वो किक्कर भी खत्म कर दी कि नहीं, एक किक्कर म्हारा थी बामणी आला, उसके ऊपर नंबर लगया था दिल्ली और लाहौर के दरमियान में, उस जिड्डी मोटी किक्कर नहीं। किक्कर नहीं थी सारे मुल्क में। ते वो सरकारी थी, कोई नहीं बढ सका था, उसके टाले टूले टूट जाते, तो वो टाले लिया वहाँ से। अच्छा, आप जब ऑर्डर आया, हुक्म मिल्या कि पाकिस्तान जाना है आपने, हाँ। तो फिर किस तरह महसूस होया आपने वो गांव छोड़ते होए? कैसा लगा आपने? वो बड़ी मोहब्बत थी। हाँ। बड़ी मोहब्बत थी, मगर इस मजहब पीछे और इस पार्टी पीछे बिल्कुल छोड़ना पड़ा। बड़ा दुख होया होगा वो गांव? दुख तो बड़े, वो रोवां थे। हाँ। उस दिन, जिस दिन बिदा होए ने, रोवां थे। फिर किस तरह गांव से निकले जरा? गांव से निकले, गड्डियां पर गए सारे। गड्डियां पे। गड्डियां पर, अंबाला कैंप था। अच्छा। अंबाला कैंप में चले गए। गांव ते अपने जो है वो, कौन सा गांव था आपका? मदनपुर। मदनपुर। वहां ते आप गड्डियां पे बैठ के अंबाला कैंप में आए। अंबाला। 7 कोस था म्हारे ते अंबाला है। 7 कोस था। तो वहाँ तो फिर आप जब पाकिस्तान की तरफ आए, तो क्या-क्या मुश्किलात आपने देखी? बड़ी मुश्किलात, वो बयान नहीं करे जाते। हाँ, असल तो ये है ना, दुख। असल, असल। हाँ। बयान नहीं करे जाते। पहले नंबर पर तो ये बयान करते हैं आवा कि जो कुछ हमारे गेल ज्यादती वहाँ हो चुकी, हाँ। इधर इनके गेल हो चुकी, हाँ। घरां पर हमले हुए, हाँ। बच्चियां खोसी गई, हाँ। बच्चे मारे गए। सही बात। वो तो बात नू सुनो और करो ही। दुख होगा, बहुत दुख होगा। और इधर भी ये, हाँ, उरा से मिर्जे जान गांव है। हाँ। ये नजदीक म्हारे। हाँ, हाँ। यहाँ का मंगल सिंह और ईश्वर सिंह था। पूरा जितने ने जट, जितने भी, कोई उनका वजन नहीं चक्का था। हाँ। दो ही भाइयां का। सही। ते जिस वक्त ये गांव 500-700 बंदा चढ़ का ईश्वर सिंह पर हमला करया कल्ले पर। हाँ। अग्गा चढ़ का बकरियां की तरियां दौड़ा उसके, जद वो बल्लम लेकर, तलवार लेकर पीछे। सही। फिर जद ना होए ना, अपने खुदकुशी करी, अपने बच्चे मारे। उसकी जौण सी बहू थी ना मंगल सिंह की, हाँ। हाँ, बाबा ने अगले ढंग पूछ रहा था, मखो है ना, उसके घर बिठाई दी, जेड़े उनके पेशाब पर भी लग सके करा। हाँ। इतनी जास्तियां। सही। हाँ जी, ते इब रही बात ने, उस वक्त नू तो याद करां जो इब हमने पाकिस्तान यो बनाया, इतने डाकुआं के हथ में आया, हाँ। इन्हों क्या सार थी पाकिस्तान? हाँ। हाँ जी, और हमारा जो काफला था, हम रेलगड्डी के रस्ता आए, आगा लाहौर उतरे हैं। सही। और अद्धे जौण से लोग थे, अद्धे भी ज्यादा काफिला, हाँ। 15 दिन पैदल चल कर लाहौर आया गड्डियां पर। अच्छा, अच्छा, अच्छा। फिर इधर आके कोई कहा था ने कमी है, कोई कहा था कुछ है, इधर भी फिर इसी तरह टिकना पड़ा। हाँ, वो एक जो सकाफत थी, जो आपका रहन सहन था, उनका और यहाँ इनमें बड़ा एक फ़र्क था, वो भी एक फेस कर रहा है, अभी तक फेस करते आ रहे कुछ लोग, मतलब ऐसे कुछ इलाके हैं, गांव, देहात हैं, जहाँ इस तरह के मसाइल भी हैं। ये मेरी बात सुन रहा? हाँ, हाँ, आ रही है, हो रहा है, उसकी लाइव चल रहा है। अच्छा, वो तो ये होया सरदार साहब के जिस दिन साडे बुजुर्ग इधर ना, गंडा सिंह वाला, उस बात ये थे कि हम किस मुल्क के अंदर आ गए, जब बीबियां का और धोतियां बंधी देखियां कि हमारा तो इतना पर्दा था, हाँ। सलवार और उससे, ते कैसे तरह हमने यहाँ, पता नहीं थारे नाल, वो आवाज तेरा आ नहीं रहा सरदार साहब, असी पूछदे भी थारे नाल क्या कुछ बनया, थारा केह्ड़ा पूरा जगह सी? नहीं, उनकी आवाज नहीं आएगी, सिर्फ लाइव चल रहा है, वो दिखाए, वो देख रहे हैं बस, आवाज नहीं आएगी। उन पर मेरी आवाज नहीं जा रही। ये और चीज़ है, ये बस आपकी, वो देख रहे हैं आपको। सिर्फ देख ही रहे, हाँ। आवाज नहीं जा रही। वो बाद में फिर आपकी बात करवा देंगे। अच्छा, हाँ। अच्छा, मैं अभी यो पूछना चाहूँ आपसे कि कायदे आजम के पैगाम थमनू किस तरह मिले करें? कायदे आजम के पैगाम इस तरीके से मिले करां थे कि ना ढोल भी नहीं बजाता और चंद बंदे थे, अंबाला आया, पटियाला आया, वहाँ कोई जलसा देखण गए, नवाब लियाकत आ रहा, हाँ। वहां ते फिर बंदे दे पता लग जाता। फिर जिस दिन ये मर्दमशुमारी हुई है, हाँ, हाँ। रायशुमारी, वो मंजूर हो गए। हाँ। फिर हर गांव में इश्तिहार पहुँचाए गए, अच्छा। जो मुस्लिम लीग नू वोट देगा, वो पाकिस्तान, अच्छा। जो कांग्रेस नू वोट देगा, वो हिंदुस्तान। बस वो हमने कांग्रेस, मुस्लिम लीग। अच्छा, उस वक्त इश्तिहार आया करें थे, इश्तिहार छपे। गाँवों में। हाँ, ये। तो वो फिर लोगों नू उसकी जो एक दो पावा तो सारे गाँव नू बता देता। सारे गाँव, क्योंकि ये तो दौर अब आ गया ना इंटरनेट का, उस वक्त तो ये चीज़ कोई नहीं थी। कोई नहीं थी। तो इश्तिहार आया करें थे, तो इश्तिहार भेजने वाले कौन लोग थे? लीडर। लीडर, अच्छा, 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 जो बने हुए थे वो हर गामा में अपने अपने, जो तो मुसलमाना के थे। मुसलमाना के मुसलमाना ने, हिंदुआं के हिंदुआं। हाँ। ये है, यही बात मेरी करी दूर जा, भी ईब सरदार साहब उरी बड़ा कुछ भुगत रहे मारे की तरियां। जिस वक्त ये पार्टियां का नाम रख्या था, उस वक्त थारा तारा सिंह बिच बैठ्या था। तारा सिंह ने क्यों नहीं आवाज दी थी कि मारे ये बिलादरी सिख भी है? यानी उस वक्त दो कौमां का बंटवारा होया हिंदुस्तान का, हिंदू का अर मुसलमान का। इनका भी हो सके। अगर थम उस वक्त आपणा सवाल उठांदे तो ये खालिस्तान सारा पंजाब बन जाणा था। वो तो कायदे आजम ने भी कहा था ना उस वक्त के ना सरदारों को कि आप अगर इलहाक करना चाहो हमारे साथ, तो उस वक्त की जो लीडरशिप थी वो नहीं मानी थी। नहीं जी, नहीं, वो बात गलत है। कायदे आजम के नहीं था, सोहरवर्दी के नहीं था, नेहरू के नहीं था, गांधी के नहीं था, नवाब लियाकत है, मौलाना हसन साहब के पास नहीं था। हाँ। उन पर कोई नहीं रहा। अच्छा, हाँ। जदों जिस वक्त ये बंटवारा होया, उस वक्त पूछ्या गया। हिंदू कहां थे कि जी वैसे आजाद कर दो हमनू, ये सारा हिंदुस्तान है। अच्छा, अच्छा, अच्छा। ते उस बाद कायदे आजम ने उठ के कहा, "जी, उरा एक होर भी कौम है।" प्लेट बना लेने। ते उसने कहा, "उरा एक होर भी कौम है।" ते वो कौन? के मुसलमान। वो फिर इसने, नेहरू ने और गांधी ने एतराज ठा लिया, "जी, जैसे हम पहले हुकूमत करदे, ऐसे ही करांगे मिलका।" अच्छा, अच्छा, अच्छा। ते मानू आजाद कर दे। इसने फिर कायदे आजम ने अखबार लेकर अग्गा रख दिया कि इतना टोटा दे दो, दे दो अलहदा। अच्छा, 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 अच्छा। वो फिर वहाँ से। ये बातां का थानू किस तरह पता? मैनू सुन रहा, मैनू पता। मैं तो पढ़िया नहीं, नहीं। ये तो बड़ी काम की बात है। यो हमें कहीं नहीं मिलती इस तरह की बातां। नहीं, मैं कह रहा। ये तो बात है सारी। नहीं, वो मेरे पास तारीखां नहीं ले। हाँ। मेरे पास तारीखां ले ले, सही। पुराणी ते पुराणी। यही तो, इसी वास्ते तो आपके पास आए हम। हाँ। अच्छा। फिर जनाब हो गया। जो फिर वहाँ नाम रख्या गया मुस्लिम लीग पाकिस्तान, हाँ। कांग्रेस हिंदुस्तान। अच्छा, अच्छा। उन्हां ने कहा हम भी खिदमत करी है, उन्हां ने अपनी पार्टी का यूनुस नाम रख लिया। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अंग्रेजा ने। ते उस बाद सिख बिलादर कोई भी नहीं बोली। अच्छा। जिस कड़ी ले का मंजूर करा के अपने बोझां पा के चले, हाँ। फिर इन्हां ने कहा जी इक होर भी कौम है। हाँ। ते उन्हां ने कहा वो कौन सी कौम है? कहेंगे जी सिख। क्या तुसी क्या चाह? हाँ, कहे खालिस्तान। उसने कहा, "इब नहीं, जद बोलदा।" हाँ। इब क्या? इन्हां ने फिर ये अल्फाज कहा जिस ते ज्यादा कतलाम शुरू होया। इन्हां ने कहा, "असी तलवार के जोर ते अपना बना लेंगे।" लेंगे का। खालिस्तान। खालिस्तान। हाँ। ये खालिस्तान लेने की बजाय लूट मार अड़ी हो गए। औरतां ठानी शुरू कर दी, बच्चे मारने शुरू कर दिए। लूट मार पे चला गया काम सारा। लूट मार। अगर ने उस वक्त कायदे आजम का भी था। हिंदुओं ने नहीं इतना नवाब लियाकत का भी था यो ख्याल भी ने अपना कब्जा कर लें। हाँ। इनका मिलना चाहिए। और जे मारे पर दो सूबे दे जाए, मेरा आम मौलवियां के लिए ना तनाजा है, साडे पिंड भी एक मौलवी चीकदा रहा, हाँ। आओ तो बह जा, किसे होर नाल गल करी। हाँ। अगर 72 जिले मुसलमाना के, यूपी और सीपी के, हाँ। 52 जिले यूपी के, 22 जिले सीपी के। सही। जिसमें 15 फीसद हिंदू है, 85 फीसद मुसलमान है। हाँ। उन सारां ने कांग्रेस, ये देवबंदा ने वोट दुआए। चले गए। हाँ, इस तरह। देवबंदा ने, वो इन देवबंदा ने स्कूल में दे मुंडे अपने मदरसियां में दे कढ का वोट दवाए कांग्रेस नू। अच्छा, अच्छा। कैद कराए। शेख अब्दुल्ला अंग्रेजा का अंदर दिया था जम्मू कश्मीर का। ते शाहरुख खान, अच्छा। ओ चिलम लिया ना। हाँ। ओ शेख अब्दुल्ला नू नेहरू ने जा के मुलाकात करी कि जी तै कांग्रेस नू वोट दवा, इसका राजा तू ही रहागा। हाँ, ठीक हो गया। और इसने कांग्रेस नू वोट दवाए। जम्मू कश्मीर उसका। ये तीन जिले तो धक्के के नवाब लियाकत ने खोसे हैं। सही। ठीक है। फेर जनाब इब शहीदी रुतबे पाण नू मानू ले जाओ रे। हाँ। आजाद करान। सही, सही, यो बात है, सही है। अच्छा, आप यो बताओ कि हरियाणा का रहन सहन, यहाँ का रहन सहन, कितना कुछ फर्क है इसमें? सिर्फ हमारा यो फर्क है, अगर जो हम आए हैं, हाँ। हमारे में बड़ा फर्क है। अच्छा। हमारा पर्दा, हमारी कोई औरत रोटी लेकर बाहर नहीं जागी। हाँ, हाँ। चार दीवारी के अंदर रहा। तो जो उरा वहाँ बाहर भी जां, हाँ, हाँ। तो बाहर सौदे पे, तो उरा भी निजाम बिगड़दा ही जा रहा है। बिगड़ता जा रहा है, वो बात नहीं रही। ते जो सा हरियाणा ना, हाँ। इब हरियाणे के बारे में मैं तेरे ते पूछूंगा ना, ते पूछूंगा भी हर सूबा हरियाणा जो। हाँ। ते हम उत्तर प्रदेश में हां के हरियाणे में हां? असल में यो होया था, जद पार्टीशन होई थी ना, उस वक्त ये सारा पंजाब था। 1966 में, 1 नवंबर 1966 में इंडिया गवर्नमेंट ने यो हरियाणा सूबा बना दिया था। इसके मतलब जो है ना, ये आठ शायद डिवीजन है, यो मैनू पक्का नहीं पता। नहीं, नहीं, नहीं। ये यूपी से कट के उधर सहारनपुर से साइड पे हो जा, यो करनाल इसमें आ जा, अम्बाला आ रहा है इसमें, हिसार, गुड़गामा। ओ जी, मेरे तो पूछो, अगले पासे ना करो। हाँ, वो अगर ये सब दो कर दिए थे। यो दिल्ली में बनाया गया सूबा हरियाणा, जौण सा सूबा यो पंजाब का, यो चंडीगढ़। हाँ। सुन ल्यो ना, तीन वजीरे आला चंडीगढ़ बैठा है। ऐसे ही है। ते जो मुश्तरका कैपिटल है यो। नहीं, जौन से तीन वजीरे आला इंडिया के, चंडीगढ़ में वो बैठा है। चंडीगढ़, ते चंडीगढ़ म्हारे ते सिर्फ 12 कोस था, गाँव था। नेड़े था। उजड़ का है। नेड़े था। पूछा भी नहीं था कोई। ते यो जौन सा जिला फतेहगढ़ है, यो ही मैं तुमने बता देता, फिर काफरानी बात है। गुरु गोबिंद सिंह का होए तो वो तो बच्चे मारे गए थे। हाँ। बाद मा इसका बच्चा उरा होया, वो तो कहानी बड़ी है पिछली तो। यो इसका उरा पुत जम्या था, उस वक्त यो उरा था फतेहगढ़ पर। ये जो सा फतेहगढ़ बनाया, इसका नाम रख्या सिखां ना फतेह। हाँ, हाँ। गुरु गोबिंद सिंह ने फतेह कर लिया, उरा पुत जम्या। हाँ, हाँ। ईब जो इसका जिला बनाया रियासत पटियाले का तोड़ का, सरहंद बसी के नजदीक है। ते ईब इसका नाम रख दिया फतेहगढ़। अच्छा, अच्छा, अच्छा। वो गुरु गोबिंद सिंह के उन छोकरियां दे आया। अच्छा, ठीक है, सही हो गया। और यो तैन्नू बता दी, जेड़ा सा गुरु नानक है, यो कौम का बाणिया, नानकी इसकी बहन। आ डेरा नानका आयो रहा इसमें गुरदासपुर, उरा वो ही। इसकी ज्यादा उम्र लखी है सुल्तानपुर लोधी, जिला इसमें जलंधर में। अच्छा, अच्छा। इसकी गुरु नानक की वहाँ लगी। फिर ये जहाँ जहाँ फिरदा रहा, ननकाणा जाका मरया, वहाँ इसका दरबार बना। हाँ। बना दिया फिर। वो तो उनकी एक नहीं, मैं बात कर रहा था, ये जेड़ा डेरा नाम था। आसपास कौन कौन से गांव थे आपके ख्याल? म्हारे थे सामदो, सामदो। चिमारू, अच्छा, अच्छा। चलेड़ी, अच्छा, चलेड़ी तो गैल गैल ही नहीं थे, इन्हों इकट्ठा ही कहे करा थे। हाँ, इकट्ठे ही। हाँ, मदनपुर चलेड़ी कहे करा थे। अच्छा। हाँ। ओ, यो सामदो, चिमारू, ननेड़ा, नेपरा, पहर, मोही, अच्छा, अच्छा। ते कड़ामा, दारियां। अच्छा, आप तौनी राजपूत हैं, तो इसके बारे में भी कुछ जानते होंगे। तौनी जो है, ये किस दौर में, जो है, मुसलमान हुए थे? इनका राजा महाराजा कौन थे? कहाँ थे ये तौनी शुरू हुए थे? इसके बारे में भी आपको लाजमी जानते होंगे। पूछ ले, पूछ ले। हाँ, इसके बारे में कुछ असल बताएं। म्हारा तौणिया का सूबा, तौणी गोत नहीं है यो। ये असल है, यो गोत अतलस। अच्छा, अतलस से निकले आप? अतलस। अतलस इसका नाम है। एक अतलस, एक जेहड़े मंज बने मई ते। हाँ, मंज, मंज राजपूत, हाँ। ये मई थे। ते यो मई और भट्टी ने एक दादे की औलाद है। अच्छा, भट्टी भी शामिल है उसमें? भट्टी और ने तीन। अच्छा, अच्छा। ये असल सूबा था हमारा तौनिया नो, भाइयां बंद बंडवारा हो का तिब्बत, कोई चीन में, कोई इंडिया में। अच्छा, अच्छा। अजे भी उनकी शकलां देख, हमारे राजपूतां की तरह सुनखे यार वहाँ। हाँ। वो बलादरी का पै ग्या रौळा। अच्छा। यो बलादरी ने फिर राजा जौन सा था, इसका कुणबा कढ्या। यो फिर वहां ते ज्यूँ चल्या ना, राजा जैकपाल। अच्छा, अच्छा। यो फिर आके, ये राजा अंब। राजे अंब ना आका अंबाला मुड़ी गए। हाँ, अंब ते फिर अंबाला। अंबाला। ठीक है। पूरा 360 गांव था यो तौणिया का पूरा ती। ओ जेड़े ना कौली, इन पर मशक्कत लाई थी, वो भी राजपूत थे, भी जद म्हारी ब्याह शादी हो, हाँ, हाँ। सारे पासे दूध लेणा, घी लेणा। अच्छा, अच्छा, अच्छा। वो इन पर यो लंगान लग्या था। तो वो इन्हां ना कहा भी यो लंगान तोड़ो, इन्हां ना मारो। वो क्या बणया, भी ब्याहण जा रहे थे इन्हां कौलियां ओड़ी। अग्गा जनाब एक औरत भर रही थी पाणी। वो देखे ने जवान ते घोड़ियां पर, वो औरत ने बोले, "पाणी पिला जट्टी।" वो ले कहण, पहला लगी हंसी, फिर रो पड़ी। उसने कहा, "यो क्या बात, मैं पाणी नहीं पीणा, यो बता मसला क्या?" उसने कहा, "भी मसला तो यो भी था, एडे एडे सोहणी घोड़ियां, सोहणे जवान, उनने जहर मिला रख्या खाणे में। पहला मैंनो बचन दे भी अगर मैं सही बताऊं, मेरे गैल फेरे लेगा।" अच्छा। उसने तीन बारा बचन दे दिया, मैं फेरे ले लिए। मैं कह्या फिर उन्हां जहर मिलाया इसमा, ते थम सारे खांदे रहां, मरदे रहां। अगर जेकर ना मिलाया होया, फिर मैं कोई नहीं फेरे लेणे। उसने कहा, "बिल्कुल, ना लिए।" ये गए वहां, अग्गा घोड़ियां पकड़ ली, बैठ गए होए, लगे एक दूसरा बराती करण भी किस तरह पछाण पटा गई, कहूँगा पट जागी। उन्हें बुलाया मरासी अपणा, के गल कर भाई, कितनी देर लावागा तो? उसने कहा, "चल, जजमान जितनी कहा।" अगर फिर वो बकरा शुरू कर दे। कहा, मैं वो बकरा शुरू करूँ। वो तो लग गया जी, फलाणे का फलाणा, फलाणे का फलाणा, ज्यूँ चल्या, सवा पहर पर चल्या गया। अच्छा, अच्छा। इन्हां ये जो से इनके अग्गा खाणा रख्या था ना, वो इन्हां ने कुत्ते अग्गा गेर दिया। अच्छा, वो मर गया। वो कुत्ता लग्या गेड़े खा खा के। इन्हां कह्या, थारी ऐसी तैसी। वो जनाब वो बकरा मरासी ने सवा पहर में पूरा करे, कुत्ता मर लिया, ने लेका तलवारां चढ़ गए। अच्छा। जद ये अंबाले तक थे ने कौली, ने फिर मार मार इधर पहाड़ां मा चढ़ा दिए, जद ते इनका नौं अतलस ते तौणी पा दिया, भी इन्हां ताण के मुलक खोस्या। अच्छा, ये जो गाँव था थारा मदनपुर, ये सारा तौणिया का था राजपूतां का या और भी थे उसमें? ना, ना। सारे तौणी। और सारे तौणी थे? सारे तौणी। चलेड़ी मां भी तौणी। तो किसके नाम पे ये, चिमारू, गाँव? मदन सिंह के। अच्छा, ये मदन सिंह के नाम पे है। तो मदन सिंह कौन था? मदन सिंह के सुन लेना, वे जौन सा मदन सिंह है, यो है मोहन सिंह का बेटा। ना, मदन सिंह जौन सा है ना, यो साम सिंह का बेटा था, यो इसके चार बेटे थे। वो बंडवारा पाया, चारों पुत तकसीम कर दिए। अच्छा, अच्छा। एक भेज दिया, "भी तैं उरा चला जा।" मदन सिंह नूं बोल्या, मदनपुर। चमचेर सिंह नूं बोल्या, "भी तैं वहां चला जा।" नेप सिंह था, उसके नाम ते नेपरा बन गई। आई समझ? ते उसके नाम ते नेपरा बन ग्या। अच्छा, अच्छा। ते ये सामद वाला वहां रह गया। ये चारे गांव एक दादे की औलाद और इकट्ठे। फिर तन्नू होर बता द्यूं कि मोहन खां मुसलमान होया। मोहन सिंह ते ना। हाँ, हाँ। मोहन सिंह ते यो मोहन खां नाम रख्या, यो मुसलमान होया। इस ते मैं यो पूरा मुताला नी कर सकदा कि निजामुद्दीन औलिया के वक्त मा या ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के वक्त मा जद कलमे पढ़े। तो मुगल बादशाह कौन था उस वक्त? उससे पहले ने। तो आम तासुर है कि ये मुगल जद उनसे ना, मुगलां दे पहलां, वो तो बड़ी बादशाही। अकबर के दौर में नहीं कुछ मुसलमान हुए थे? नहीं, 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 नहीं। उससे पहले हुए कहीं? नहीं, तो उससे पहले। ढेर पहले के हुए हैं। पहले। हाँ। मुगल, यो जौन सा मुगलिया। अकबर के बाद, दौर में? अकबर के दौर नहीं, इसते पहलां, बाबर ते भी पहलां। बाबर से पहला। बाबर से पहलां। हाँ, ते रही बाबर है जौन सा, यो भी तन्नू पता बाबर के बाप का क्या नाम, बाप कहाँ ते आया है? हाँ ना, बताओ ना। ना, थम बता दो। नहीं, जो आप बताएंगे ना, मैं तो आपका वो नहीं ना। नहीं, बता ना, पढ़्या होगा। बताओ। यो रूस से आए, इसके बाप का नाम उमर था। बाबर के? बाबर के। अच्छा, बाबर का बाप रूस ते आया था? रूस ते आया। अच्छा। बाबर आया रूस ते। बाबर आया था रूस से। ते यो फिर इसका बाप कबूतर उडांदा मरया था पहाड़ी पर ते। फिर इसके ताए, चाचे और मामे ने बहुत तंग कर दिया, तो फिर नठ का उरा सी आ गया था, काबुल। अच्छा, अच्छा। काबुल फिर इसने फौज बनाई, ते उरा इब्राहिम लोदी की हुकूमत थी। उरा इब्राहिम लोदी की हुकूमत थी, ते उस वक्त फिर इसने जंग करया। राजपूत इकट्ठे होए, भी वो बाहर ते आया लड़ने वास्ते, लेकिन जेहड़े पहले जिस तरह आए, उस तरह ही चले जाणगे, हमने क्या लेना। हाँ। सबसे पहला जंग होया पाणीपत मा इसका। जद इसने पाणीपत फतह करी, दिल्ली ओड़ी ने मुंह कर लिया। उस वक्त यो कानून था, रिवाज था, जिसका दिल्ली पर कब्जा होता, सारे मुल्क पर हो जाता। जब दिल्ली पर कब्जा कर लिया ते फेर इसने आगरे ने मुंह करया, आगरा गद्दी राजपूतां की। अच्छा, अच्छा, अच्छा। फिर राजपूत इकट्ठे होए, भी इब करो गल। ठीक। वह फिर उस वक्त 30 हजार राजपूत मरया था। अच्छा। 30 हजार राजपूत मरया, ये मुगल पठान भी बहुत मारे। हाँ, इन पर तोप थी, ते राजपूतां पर तलवार थी। अच्छा, अच्छा। ते जिब राणे सांगे ने इन्हां नूं खिच्या, ते 8 दिन लड़दा रहा, मुगल पठाणां के सिर तारदा रहा। वा फिर बाबर की फौज दौड़ गई। फिर बाबर ने अग्गा घोड़ा फेरया कि काबल बहुत दूर है, थानूं पठाणो इन्हां जान नहीं देणा हिंदुआं ने। अच्छा। तोबा कर लियो, तोबा करो, ते फिर थम फतह होवागे। अच्छा। क्या, कि शराब ते मैं भी तोबा करी, तम भी करो। जिस ते साबत है बाबर शराब पीवा। फिर होया जंग, इस्लाम ने फतह होणा था, यो फिर होया। राजपूतां के फिर बैठ के समझौता, यानी उनमें चले गए, रियासतां मा राजे बन गए। अच्छा, अच्छा, अच्छा। ते उस वक्त यो बाबरी मस्जिद और राम मंदर जो था ना पहला, पहला राम मंदर था लछमन का। अच्छा। लछमन और रामचंदर दो ही भाई थे। राजे को, उसके पुत्र थे ने। अच्छा। जोधिया में उनका राज था, जसत के, राजे जसत के। ते यो उस वक्त उरे सी फिर बाबरी मस्जिद की नींह रखी थी। बणी तो आ का औरंगजेब के जमाने मा। हाँ। बणी तो याद। ठीक हो गई। वो तो बहुत हिस्ट्री की बातें हैं आपके पास। फिर ये जौन सा तीन मंदिर फतह करे हैं, तोड़े हैं, पटना का, सोमनाथ का, अच्छा, अच्छा। कांसी का और यो, ये महमूद गजनी के जमाने में टूटे। अच्छा। तो आपके गांव की और कहाँ-कहाँ रिश्तेदारियाँ थी हरियाणा में? गाला, गलाहट, डलियाणी, बसिंबल, अच्छा। दराहा, ते पीपलथे, सागरा, जूंडला, ते यो, हैं? सिउण, हाबड़ी। सही। कभी होया आपका चक्कर लग्या हरियाणा का दोबारा, जद ते आए? नहीं, कोई नहीं। दिल भी नहीं करा कोई? दिल तो करता होगा। दिल तो करा, करा है। फिर मगर वो क्यों नहीं गए? अग्गे सीआईडी नहीं ना होंदी, अग्गे ते खाता हुआ, अग्गे ते कोई जिम्मेदारी। असल में आपका वैसे है कोई नहीं वहाँ पे जो कोई नहीं, मेरे तो रिश्तेदार भी यूपी में। अच्छा, यूपी में। ये आया था पीछे, हो जाकर वहाँ फौत हो गया, उसने कहा था। अच्छा, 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 यहाँ आया था। नहीं, फिर आपका कोई चक्कर नहीं लगा उसके बाद? इसने पूछ ले भी गारदी नगर का तेलू सिंह, ये इसने पूछिए, गारदी नगर का तेलू सिंह राजपूत, उसकी बात मेरी भी को 2-3 महीने फोन पर होई। अच्छा, अच्छा, अच्छा। उसने मैनूं सारे हाल हवाले भी दिए थे कि मैं गाँव में तेरे जाऊंगा, तेरे गाँव के बंदियां की बात करूंगा। वो मेरे पर नंबर नहीं रहा। चलो, वो तो मैं आपकी कराऊंगा बात। तो अच्छा लगेगा आपको कोई वहाँ पे, अगर कोई आपके पास आवे तो किस तरह का आपका वो जो महसूस कैसे होगा? कोई भी बंदा मदनपुर का आपके पास यहाँ आ जाए बिल्कुल, बड़ी खुशी। तो अच्छा लगेगा? हो, बड़ी खुशी। कितना अच्छा लगेगा आपको? इतना अच्छा लगेगा कि ये आए थे गोंदर के। और सरदार साहब ने पता, गोंदर के है, हमारा पूरा इलाका इस्तकबाल करा था, इतना कोई वजीर आला का नहीं करता जिस जगह जहाँ। अच्छा, अच्छा। और ना हिंदू का, ना मुसलमान का पता, जफ्फियां पा पा मिला थे एक दूसरे के ना, रोटी टुकड़ा हाथ में पकड़ावा। तो आपने इन दोनों भाइयों की बात सुनी। इंडिया के गांव मदनपुर से ये दोनों भाई, इनका ताल्लुक है। और इन्होंने अपने गांव के बारे में बहुत सारी बातें बताई, बहुत सारा इनके पास इल्म है और जो कुछ भी इन्होंने बताया, और ये यकीनन बहुत बड़ा खजाना है हमारे वास्ते। और बहुत अच्छा लगा इनसे बात करने का, और अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। और मदनपुर के गांव से अगर कोई देख रहा है तो वो अपने कमेंट और अपना राब्ता नंबर, अपना मोबाइल नंबर ज़रूर इसमें लिखिएगा ताकि आपकी इनके साथ बातचीत कराई जा सके। इनकी ज़िंदगी वहाँ गुजरी है, बचपन का ज़माना गुजरा है, जवानी के दिन गुजरे हैं। पाकिस्तान बनने से पहले इन्होंने अपना एक जो है ये खेल कूद और अपना जो ज़िंदगी के शुरू के दिन है वो गुजारे हैं। आज भी ये बुज़ुर्ग अपने गाँव को इसी तरह याद कर रहे हैं जिस तरह बंदा एक बहुत किसी कीमती चीज़ को जो याद करता है, उसी तरह ये इनका जो मामला है। तो इसी उम्मीद के साथ कि आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। आप लोगों का बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। अल्लाह हाफिज़।